Solet ni ya. Aro bentar di mana si rolet ya? Nol, nol. Anu, Bro, kamma? Si malam mah, Bro. Di malam mah. Si malam mah. Oh, rolet, wah. Rolet. Tanang ada kena apa? Komunikasi asli, Pak, bukan pakai remote-remote ini. Tanang apa beri mak yo? Oh, ini tanang, ah. Tanang ngasih tak kena taruh aja lo. Tanang ngasih sap. Bo, tanang ngasih sobung, Bro. Tanang benar. Tanang ngasih pesan setong. Sana, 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 sana. Saya tak tahu kan. Tanang ngasih rep setong. Gatar, Bon. Sangak. Kira selanjut. Tanang ngasih gatar. Saya bener, Bro. Nah, gayaan, Roger. Oh, gayaan. Gayaan. Oh. Sangak, sangak, sangak. 10, Sir. 10, Sir. Tetap 10. Dia boleh mobil masih. Tiga dua, Pak Dika nikah, Pak Dika. Ini ke 11, Sir. Pak Dika boleh taruh nuratan. Empak, beluk, 11. Napa? Mira, mira, mira. 400. Mira. Mira, mira. Jadi rep sekangan ya, Pak. Tiga dua. 400. 10, 10, 11. Kuat tapi keluar. Kuat. Baik. Lemak, lemak, lemak. Tanang, Sir. Kontrak terus. Iya apa, Dek? Beluk, beluk. Terus. Dua, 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 dua. Oh, mata gerano nikah? Oh, kah. Polang ning. Kontrol. Ayo, nayang. Ni polang ning. Enam, Nyong. Enam lah. Op, op, op. Satu. Satu merah. Aduh, kah. Ning gula. Satu merah. Ini kira aja nang kene. Males song. Mesong lah. Boleh, boleh. Tak boleh menang sekali. Jadi merah ya? Menang sekali. Merah. Boleh, boleh. Sebu, ya. Tanah bentar ingat tanang rajungan. Mun ngawal besi, mun mak aja dah. Tong, dua, telok, empak, empak, 50. Tong, dua, telok, empak, 50. Tong, dua, telok, empak, empak, beluk, empak, enem. Empat. Ya. Lima empat. Kah, langsung ngadep. Lima empat. Ayo, ayo, pasang, pasang, cepat, ayo, pasang. Jadi, oke. Makas tadi, Sin. Lima. Giling nikah. Delapan. Giling. Benni judi online nikah. Lima enam. Bukan tipu-tipu. Judi online gua tipu-tipu, Bro. Empat lima. Sangak, Ter, sangak, Ter. Sembilan lima. Petok. Petok. 10, sangak. Mak, anu lah. Orang dia ke pinjam, Bro. Pinjam. Aber. Ter. Apa dia? Empat, Pak. 10, sangak, Ter. 10, sangak, Ter. Main dia, dia, Sir. 10, sangak. Ya. Pinjam lu 50. 10, sangak. Biar dia kena 50. Atas sangak, Ter. Besar ya? Ya. Aber. 500 ya. Serang, nah. Ya. 11. Empat, lima. 11. 11, patah pagi ya. 11. 10. Oh, bener. Nah, sangak. Ayo, abang boleh. 11, ya? 11 patah pagi ni, ya? Patah pagi, Nen. Nah. 10. 10. Dua, dua. Dua. Mari, denda, denda. Ocol, Bon. Ore, Bon. Cek bit abit. Putar. Cek bit abit. Ali rolet nikah. Oh, gewar. Ayo. Gewar. Gewar. Aduh, ada, Mas. Wah, berapa? 12. Eh, 12. Talebet. Awas. Talebet kalau ci. Awas. Talebet. Si tangan setan. Awas. Si tangan setan. Awas. Oragen. Awas. Lihat si tangan setan. Dua. Mak tambah. Oragen. Ayo. Oragen. Serani dia. Wah. Jangan sampai keluar. Oragen. Tong, dua, telok, empak, lemak. Oh. Tangan setan. Enam, petok, beluk, sangak, 10, 11, 12. Empat kilat. Kak nikah mana main? Ini main, ini ya. Memang. Ini dak untung ke saya boleh. Nak nikah mun anu amain. Nyata beli bantul mulu ya jurang ya. Dua, telok, bagus ini. Lima. Agak lama paling nak nikah je. Kule ngale satap ya bentar. Yo, yo. Bentar kamu. Kamu. Oh, sebentar ya. Kamu. Sorry, sama-sama. Kalah tak kira kamu, kalah 10 juta sampai 200. Mainan. Untung bentar apa ni tentara. Buat tentara genjoy. Genjoy biar tentara. Tentara caleg gimana? Pak, Pak. Mau tentara oleh main, tentara. Oleh. Nah, oleh. Aparat, Cici. Aparat. Oleh. Sangak, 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 sangak. Pada pagi, sangak. Kalau NKRI lo tak oleh main. Tujuh. Delapan. Delapan. Saya ngambil tali buat boleh. Satu. Satu. Keren lah dia bilang. Wah, alif. Oh, di bom, di bom. Enam, enam. Setong empat. Kosong. Setong empat. Hemat. Hemat, ayo. Merah. Merah, merah, merah. Merah, guntelan. Maknya berdarah. 11. Ya, kayak ini online. Kayak ini online, ya. Kon, jaga, jaga. Benten, jago. Jaga, jaga. Main judi online dulu, ah. Nora awak budi kula. Ayo, Ter, ayo, Ter. Yo. Enam, enam. 11. Enam. Kosong, nah, mak keluar. Enam, nah. Yo, nyari kene, yo. Salah, Cong. Enam. Aduh. Aduh, ribet. Empat. Aduh. Garis, garis, garis. Garis, garis. Ya, ya. Garis. Padang mon, padang mon kayak gigi ini ya. Beri boleh. Enten. 10. Ketemu. Aduh. Telat. Betul. Sabono. Betul, betul. Ben, kamu mari tengah, mak obe kiri sekali ini, ini ya. Obo udah ngalah. Oh. Cepat, Bon. Bon, Bon, lagi izin, Bon. Ada gula. Ini, Kak. Bon, ada gula. Saya sengaja nih, Kak. Hitam siapa ini? Sengaja. 2000. Saya, Pak. Aku. 1000, 2000. Beta hilang, ini siapa ini? P3. Sini, Pak. Satu, dua. Ini siapa ini? Sini, Pak. Tuh. B3 apa B 3? Di komplek. Peringatan terakhir ya? Tello', empat, lima, enam, petto', ballu', sanga', 10, 11, 12. Ya. Ada apa lah? Sobung ban preman. 6000. Angan, nah, preman sobung ban. Ini bos ah. Preman. Mun bener benden dia main, sobung benden preman. Bos, bos. Ayo, ayo, ayo. Pasang, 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 pasang. Ondung, ondung. Sini kah? Angan lah. Ondung pawon, mon. Ondung. Ayo, pasang, pasang. Mata beri nyeri. Pawon. Pawon. Mai, baik. Dari lemper kabbi dukir. Ayo, coba bentar, coba bentar, marah. Nyaman ya. Tere, tere. Dua, tello'. Coba bentar bono cor besen. Oh, ballu', sanga'. Biar, biar lagi belum ya. Nol, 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 nol. Ya pun. Oh, kosong. Ballu', sanga' ni. Eh, semai bos terbaik. Eh, semai. Eh, birci, Wan. Oh. Settong. Ballu'. Beri boleh. Kobes lu. Sapolo, sapolo, sapolo. Sapolo. Settong ni kadar. Ini apa dia? Lima, enam. Empat. Aduh. Empat. Gilir, gilir, Mon. 12, 12. 12. Tak lale betul. Mesti ngening kan ni kau? Ngening, mulai gilir. Eh, siap. Petto'. Petto', petto', petto'. Tabagi, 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 tabagi. Iya, iya. Dua. Masuk dia dua. Tompes enggak makan dua kemarin. Tompes, tompes. 12, 12. Settong. Dua nah. Dua. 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 Greget gula. Dua. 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 Mak dua ya. Aduh kah. Bisa gini kah? Anu, nyaman gini ya, jinak gini ya. Tuh berapa sih setai gini kah? Dua gini. Olle tiga, olle nika? 105 juta. Iya, lebih. Dua. 105 juta gini kah? 105. Kita hitung. Ini siapa ini? Ini, Pak. Sini, Pak. Saya tambahi, Pak. Dua. Tak kerja apa? Ada apa, Pak? Ini dua siapa ini? Bang. Tak ada, Pak. Kajeting, tak kerja apa? Kita kan dia, Pak. Satu, dua, tiga, empat. 1 juta, Pak. 1 juta. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ini, Pak. Nol, sama. Makasih, Pak. Ini siapa ini? Ini, Pak. 1 juta ya. Ya, Pak. Satu, dua. Pengen jauh mata. Oh. Kamu nyandak nyerah. Satu. Nyerah, empat lagi ingat. Lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, 12. Ya, Pak. Meja main, di nyerang ini main. Oke. Bocah lagi ke rumah. Iya, iya, bener. Mata tipin. Korang, korang, korang 6000 dah. Korang 6000 aja beli aja juta ya. Ki berapa mana? Bon tanya orang tangga bener. Jujur kaula jujur. Enggak. Tak mau judi onden kru. Oke, keluar. Tak beres keluar dan. Ayo, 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 pasang, pasang. Penipu keluar. Pasang, pasang. Coba bentar, coba bentar. Seledeng. Sabar, sabar, sabar. Eh, betul kali ni. Nol, nol, nol. Ambua, ambua. Dia nak mana ya? Balik mak, balik mak, balik mak. Tak urus benden sekuni, tak urus kaula. Pokok menang. Oh, ni biasa nak. Ballu', ballu', ballu'. 10, 11, Sar? 10, 11. Tadi dia. Petto'. Tello', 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 tello'. Lempung 11. Tello', Sar. Tello', Sar. Aduh. Aduh. Main jenang. Tello', petto'. Main lah. Anu dah kerja. Jen anget. Petto'. Jenang, jen main. Wes, malam yuk. Jenang, ini kan. Tabengi, tabengi lu. Enam. Dua. Ayo, petto', Jong. Nyaman kenneng nah. Petto', Jong, petto', Jong. Mati, Pak, Pak, Pak. Mati tak odi'. Petto', Jong. Mati tak odi'. Tello', Jong. Tello', Jong, tello'. Garis, garis, garis. Garis, tak bisa garis. Lompong dia. Garis. Dia nu lompong. Ya, cek pasangan pes ka'nika? Ya. Cek Pak Burung tello', Jong. Cek Pak Burung, Jong. Tello', Jong. Sendal. Eh, Mas. Garis, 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 garis. Garis. Kak jual aku. Itu kita nanya bentar. Aja ini ya, rolet. Bengkak ya, bengkak ya, betul ya. Bengkak betul ya. Lema' lakun. Garis, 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 garis. Oh, iya. Palang. Palang gigi, Bang. Iya, Bang. Palang gencur. Oh, palang. Cucur. Tembak ketawangan dulu, palang. Iya. Coba, mana betul, Alen? Nol. Settong, settong. Mati, Mas. Nol lagi. Mati, kamu lagi nih, Kak Bajal. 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 Atai, atai, atai. Orang hoki. Atai, Mas. Aduh. Sarung ae kerboi, Mon. Aduh. Pelangkon nih, Kak Bajal. Oh. Sarung ae kerboi di ngecin, Mon. Kira dia. Gula. Alang betul. Alang. Kita ada. Tong, dua, tello'. Dia barang lema', itu abangnya Pak Juta dulu. Tong, dua, tello', empat, lema', enam, 12, Ki. 12, 12. Tong, dua, tello', empat, lema', enam, petto', ballu', sanga', 10, 11, 12, 14, 14, 400, Ki. Oke. Tong, tello', empat. Enggak beres, Rek. Telepon.